जय मसीह है, जय मसीह। य्‍हाङला तिनीला तामाङ गेदाङदा य्‍हाङसे सुरु लइ। अनि चु धुइरी य्‍हाङ अर्गु रोदा ब्रान्‍मा ब्रान्‍मा य्‍हाङला धुइ जनै काइ थेस्‍यु मुला ह्राङनीसे सन्‍स्‍यु मुला। आमेन, आमेन, आमेन। धन्यवाद। दोःसी निबा धिनरी ह्राङलासेन तिनी य्‍हाङला तामाङ सेवा संगतिदा य्‍हाङसे सुरु लइ। तिनीला चु धुइरी य्‍हाङ रोदा ब्रान्‍मा ब्रान्‍मा य्‍हाङला 5 मिनेट बढी निसिन मुला। य्‍हाङ तिनीले दोःसी ह्राङलासेन य्‍हाङला दादी फेसबुक लाइभ ग्‍याम अनि जुम ग्‍याम जतिदाना य्‍हाङला तामाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे अनि पास्टर अगुवागदे फेप्‍खजी जम्‍मादा स्वागत मुला, ढिन मुला तिनीला चु तामाङ सेवा संगतिरी। है, तामाङ जे आदान जुनसुकै जातदा मुसै चु संगतिरी फेप्‍खबा जम्‍मादा य्‍हाङला चु गेदाङरी स्वागत मुला। परमेश्‍वरसे मोलमदोन स्‍युगै। य्‍हाङ चु धुइरी तिनीला सेवा संगतिदा य्‍हाङ प्रभुला छ्‌यारी च्‍योल्‍गे। य्‍हाङ प्रार्थना स्‍य्‍हाङ्सी य्‍हाङ तिनीला सेवादा सुरु लइ। तिनीला संगतिदा सुरु लबारी य्‍हाङला विशेष लसी मणिपुरग्‍याम फेप्‍खबा कमल आले ह्राङसे प्रार्थना स्‍य्‍हाङ्स्‍युगो। अनि य्‍हाङ प्रार्थना लसी य्‍हाङ सेवा संगति सुरु लइ। ह्राङला माइक म्‍युट, अनम्‍युट लस्‍युगो। जग्‍या आत जी। ओके। ङा थाइबान मुला ङा। त्यही, त्यही। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजे दारम य्‍हाङ चु सेवा संगति ह्राङला मोइगो लाबारेन जम्‍मान जम्‍बुलिङरी मुबा य्‍हाङ तामाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङादुगु रूप परमेश्‍वर आबा, ह्राङनीसे ल्‍हानान य्‍हाङदा जम्‍मादान आशिष लसीको प्रार्थना। परमेश्‍वर विशेष लसी ह्राङला कोला जुन चाहिँ ह्राङला छोन्‍बो वचन बासी खाबनु परमेश्‍वर आबा, ह्राङनीसे थे जादा नै अभिषेक लस्‍युगो प्रार्थना मुला। पछि य्‍हाङला गुङरी प्रेज एन्ड वर्सिप लबा ह्राङला मोइगो लबा प्रशंसा महिमा लबा ह्राङला कोल्‍दुगुदा नै परमेश्‍वर आबा, ह्राङनीसे आशिष लस्‍युगो प्रार्थना मुला। परमेश्‍वर आबा, चु सुरुग्‍याम अन्तधोना ह्राङनी य्‍हाङला गुङरी उपस्थित तसी पिन्‍गो भियान येशू प्रभु ह्राङनीला मिनरी बा। आमेन। आमेन, आमेन। धन्यवाद, धन्यवाद। य्‍हाङला कमल आलेदा, य्‍हाङला जो मणिपुरग्‍यामसे तिनी प्रार्थना स्‍य्‍हाङ्स्‍युजी। प्रभु धन्यवाद तगै। तिनीला य्‍हाङला जो सेवा संगतिदा य्‍हाङला के तिगै वचन ग्वाही, ग्वाहीगदे कोसी य्‍हाङला परमेश्‍वरदा थीगे। य्‍हाङला अझै फेप्‍खबान मुबा, य्‍हाङला जम्‍मान डोन्‍बोगदेदा, छारगदेदा, अनि य्‍हाङला सदन जोडब तबा जम्‍मादान य्‍हाङला चु गेदाङरी स्वागत मुला, चु गेदाङरी ढिन्‍बा मुला। परमेश्‍वरसे य्‍हाङ भेनादान, परमेश्‍वरसे मोलमदोन स्‍युगै। चु धुइरी चा य्‍हाङला सुरुला तिगै व्‍हाइ भजन कोरसगदे कोबारी य्‍हाङला तामाङ य्‍हाङला व्‍हाइ कोबा टिमदा नै चु समय दोन्‍ना य्‍हाङला टिमसे चु समय किन्‍स्‍युगो। ङाला पापदा क्रुसरी पिनागो। ए प्रभु, ह्राङला ङामरी थान्‍सी पिनागो। ङाला पापदा क्रुसरी पिनागो। ए प्रभु, ह्राङला ङामरी थान्‍सी पिनागो। एला सेमसे मनबारङ ह्राङलान तालसे भ्रपुङ्गो। एला सेमसे मनबारङ ह्राङलान तालसे भ्रपुङ्गो। चु ङाला जम्‍मान गे ताङरी ल्‍हानान मोलम मोलम पिन्‍स्‍युगो। पापसे म्‍हिगला सेम क्राबा ह्राङलान ङामरी ङाखबा। पापसे म्‍हिगला सेम क्राबा ह्राङलान ङामरी ङाखबा। ङाला पापदा क्रुसरी पिनागो। ए प्रभु, ह्राङलान ङामरी थान्‍सी पिनागो। ङाला पापदा क्रुसरी पिनागो। हे प्रभु, ह्राङलान ङामरी थान्‍सी पिनागो। हे प्रभु, ह्राङलान ङामरी थान्‍सी पिनागो। हे प्रभु, ह्राङलान ङामरी थान्‍सी पिनागो। तल चु भजनग्‍याम परमेश्‍वरदा महिमा तगै। य्‍हाङ 11 नम्‍बरला तामाङ भजन दाबे गोइ। तामाङ भजन नम्‍बर 11, य्‍हाङ चुदेरी जम्‍मान ढिक्‍सी गोइ। जम्‍बुलिङला म्‍हि ल्‍हुइरी पापरी केबा ङाकुलदा, जम्‍बुलिङला म्‍हि ल्‍हुइरी पापरी केबा ङाकुलदा, बाह्रै महिना बाह्रै काल पापरी क्‍याल्‍बा ङाकुलदा, बाह्रै महिना बाह्रै काल पापरी क्‍याल्‍बा ङाकुलदा, पापग्‍याम ङाइ फेला भिसीनम, सितोःसै ङा सिला भिसीनम, पापग्‍यामला प्रभुदा ग्‍यार्जा तोङजा फ्‍याफुल्‍ला। विगब ङाला प्रभुदा ग्‍यार्जा तोङजा फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍बुलिङला म्‍हि ल्‍हुइरी पापरी केबा ङाकुलदा, जम्‍बुलिङला म्‍हि ल्‍हुइरी पापरी केबा ङाकुलदा, सुख सैनोन ङाइ लाला, सुख सैनोन ङाइ लाला, सुख सैनोन ङाइ लाला, सुख सैनोन ङाइ लाला, ख्रीष्‍ट निसै येशूला, स्‍वर्गरी एदा प्रार्थना भिसी फेप्‍खबा प्रभुदा ग्‍यार्जा तोङजा फ्‍याफुल्‍ला। भिसी फेप्‍खबा प्रभुदा ग्‍यार्जा तोङजा फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍बुलिङला म्‍हिरी पापरी केबा ङाकुलदा, जम्‍बुलिङला म्‍हि ल्‍हुइरी पापरी केबा ङाकुलदा, पापरी कागन कुबरीला एला बाबा थाना लाबारी, पापरी कागन कुबरीला एला बाबा थाना लाबारी, कलवरी भिबा गन्‍धीरी निबा मुला ङालाका, कलवरी भिबा गन्‍धीरी निबा मुला येशूलाका, भिसी फेप्‍खबा प्रभुदा ग्‍यार्जा तोङजा फ्‍याफुल्‍ला। भिसी फेप्‍खबा प्रभुदा ग्‍यार्जा तोङजा फ्‍याफुल्‍ला। भिसी फेप्‍खबा प्रभुदा ग्‍यार्जा तोङजा फ्‍याफुल्‍ला। हालेलुया। परमेश्‍वरदा महिमा, प्रशंसा चु भजनग्‍याम, चु भजनग्‍यामए परमेश्‍वरदा ल्‍हानान महिमा तगै। अनि आच्छा, य्‍हाङ भजन कोसे लमुला, भजन नम्बर 42 ला भजन दा य्‍हाङ गोइ। हालेलुया। परमेश्‍वरदा मोइगो तगै चु भजनग्‍यामएनोन। य्‍हाङ आछैनोन भजन गोइ, भजन नम्बर 105। ताला य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी चु भजन दा गोइ। खालै आरे जम्‍बुलिङरी म्‍हिगैला थार्बा पिन्‍बारी। This meeting is being recorded. Khalai are jambulingri, milui da tharba pinbari. Yesuri biswas lasami, milui dola sorgari. Yesuri biswas lasami, milui dola sorgari. Tirem kinba chuleda, yudre kerori arangre. O, tirem kinba chuleda, yudre kerori arangre. सृष्टिकर्ता परमेश्वरदा, चुसेम न्‍हङरी थुम्‍डान गे। सृष्टिकर्ता परमेश्वरदा, चुसेम न्‍हङरी थुम्‍डान गे। खालै आरे जम्‍बुलिङरी, मिलुइदा थार्बा पिन्‍बारी। येशूरी विश्‍वास लसमी, मिलिदोला स्‍वर्गरी। येशूरी विश्‍वास लसमी, मिलिदोला स्‍वर्गरी। ब्‍लप्‍बा दुबा आत्‍मादा सल्‍बा पिन्‍ना प्रभु येशूसे। ओ ब्‍लप्‍बा दुबा आत्‍मादा सल्‍बा पिन्‍ना प्रभु येशूसे। दिनमा माया लातासी अमर माया पिन्‍ना येशूसे। तेन्‍बा माया लातासी अमर माया पिन्‍ना येशूसे। खालै आरे जम्‍बुलिङरी मिलुइदा थार्बा पिन्‍बारी। येशूरी विश्‍वास लसमी मिलिदोला स्‍वर्गरी। येशूरी विश्‍वास लसमी मिलिदोला स्‍वर्गरी। जम्‍बुलिङरी सोधेबर ए ङाजैदेन ढिक्‍सी भ्रइ। ओ जम्‍बुलिङरी सोधेबर ए ङाजैदेन ढिक्‍सी भ्रइ। चुदे ज्‍यबा मिलियङसे प्रभु येशूदा मोइगोलाई। चुदे ज्‍यबा मिलियङसे प्रभु येशूदा मोइगोलाई। खालै आरे जम्‍बुलिङरी मिलुइदा थार्बा पिन्‍बारी। खालै आरे जम्‍बुलिङरी मिलुइदा थार्बा पिन्‍बारी। येशूरी विश्‍वास लसमी मिलिदोला स्‍वर्गरी। येशूरी विश्‍वास लसमी मिलिदोला स्‍वर्गरी। हालेलुया। चु भजनग्याम मी परमेश्वरदा महिमा प्रशंसा तगै। आच्छैनोन अन्तिम भजन, 118 नम्बरला भजन गोइ। येशूला छानरी ह्रापह्रुप तइ य्हाङगदे जम्मान ढिक्दासी दोगो चुदेरी 118 नम्बरला भजनदा य्हाङ जम्मान ढिक्सी य्हाङ परमेश्वरदा महिमा फुल्गे। येशूला छानरी ह्रापह्रुप तइ य्‍हाङगदे जम्‍मान ढिक्‍दासी प्रशंसा लबान छार वाइ गोइ। हालेलुया भिन्‍दासी। ओ येशूला छानरी ह्रापह्रुप तइ य्‍हाङगदे जम्‍मान ढिक्‍दासी प्रशंसा लबान छार वाइ गोइ। हालेलुया भिन्‍दासी। महिमा, महिमा, य्‍हाङला प्रभुदा महिमा। महिमा, महिमा, य्‍हाङला प्रभुदा महिमा, सदन तागै महिमा, सदन तागै महिमा। स्वर्ग य्‍हुल्‍साला सेङ थान्‍बा, धिनोन य्‍हुल्‍सारी धन च्‍याबा, य्‍हाङला प्रभु येशूदा सदन फुल्‍गे होसाना। ओ स्वर्ग य्‍हुल्‍साला सेङ थान्‍बा, धिनोन य्‍हुल्‍सारी धन च्‍याबा, य्‍हाङला प्रभु येशूदा सदन फुल्‍गे होसाना। होसाना, होसाना, य्‍हाङला प्रभुदा होसाना। होसाना, होसाना, य्‍हाङला प्रभुदा होसाना। सदन फुल्‍गे होसाना, सदन फुल्‍गे होसाना। पापला ग्‍यालामा ख्लासी भ्रइ, दुष्‍ट शैतान प्रेरणालाई, पापदा नाश लबा प्रभुदा, चुसेमा य्‍हाङसे जय जय लइ। ओ पापला ग्‍यालामा ख्लासी भ्रइ, दुष्‍ट शैतान प्रेरणालाई, पापदा नाश लबा प्रभुदा, चुसेमा य्‍हाङसे जय जय लइ। जय जय लइ, जय जय लइ, य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लइ। जय जय लइ, जय जय लइ, य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लइ। य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लइ, य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लइ। सदन तागै महिमा, सदन फुल्‍गे होसाना। य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लइ। लासो। लासो, हालेलुया। प्रभुला जय जय लबारी तयार मुसिला। हालेलुया। प्रभुला महिमा लबारी तयार मुला कि आरे? य्‍हाङला जम्‍मान तयार मुला। हालेलुया। परमेश्‍वरला मोइको लबारी। हालेलुया। य्‍हाङला चुरी ल्‍हानान म्‍हिगदे तिनी जोडब तबान मुला परमेश्‍वरला मोइकोला चुदिरी य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वरदा प्रशंसा बुल्‍गे। य्‍हाङला ताली छ्‌या राप्‍सी, डम्‍बु राप्‍सी, अनि बाँसुरी राप्‍सी, जम्‍मान ग्‍यामसे य्‍हाङला प्रभुदा थितोःला। हालेलुया। य्‍हाङला तिनी परमेश्‍वरला आराधना लबारी विशेष लसी य्‍हाङला तयार तसी मुला। य्‍हाङला छैमले गोस्पल चर्चला, य्‍हाङला चु काठमाडौँग्‍याम य्‍हाङला तिनीला आराधनाला दुई चा ह्राङनी किन्‍सी आन्‍सेल मुला य्‍हाङला चुरी। अनि आलेकारी य्‍हाङला छैमले चर्चला ङाइ म्राङ्जी मुला आले आङा, सनिता तामाङ आङाला जम्‍मान टिम ह्राङनीसे किन्‍सी गोलाउ आराधनाला समय। ह्राङनीदा ल्‍हानान थुजेसी मुला। अनि चु समय ह्राङनीसे, ह्राङनीगदेदा दोःस्‍युजी। अनि येशूला झन्‍डी जम्‍मादान थुजेसी मुला चु समयरी जम्‍मादान। जय मसीह मुला जम्‍मादान। अनि चु समयरी चा आराधना समयरी दोःस्‍यु। अनि धन्‍यवाद। अन्त चु समय ह्राङनीसे दोःस्‍युजी। ङन्‍ना छैमले गोस्पल टिम क्या। अनि य्‍हाङनी ठुलो आराधना किन य्‍हाङनी चु समय जाँदा अनि परमेश्‍वरदा महिमा दोगे है। अनि ङाला शब्दरी जाँदा कुनै नेपाली शब्द तला है, तामाङ शब्द पुरै प्योर तामाङ शब्द चा ङाला। अनि चु ग्‍यामदा चा ङाइ माफ दिला है जम्‍मादा। अनि थेन्‍दा बिजा अनि जोङ्‌गौ य्‍हाङनी जम्‍मान परमेश्‍वरदा चु समयरी आराधना चढाइदी। अनि दोस्‍सरी चा परमेश्‍वरसे सुङ्मुला कि भजनसंग्रहला पुस्तकरी अनि उचित बलिदान करिदा परमेश्‍वरदा चढाइदिउ। अनि परमेश्‍वररी चा भरोसा थान्‍गो भिसी अनि परमेश्‍वर बचनसे य्‍हाङदा सुङ्बा मुला। अनि थेसे कारण चाहिँ, थेतबासेलमा उचित बलिदान चा चढाइदिबा समय त चु हिन। अनि थे कारण चाहिँ लेखिला चा य्‍हाङनी जम्‍मान देश विदेशसे ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा जम्‍मान, अनि से चा चु समयरी चा परमेश्‍वर चाहिँ आराधना चढाइदी। अनि थेतबासेलमा य्‍हाङनी चा तामाङ भजन य्‍हाङनी 2 नम्‍बरला तामाङ भजन गोसी चा य्‍हाङनी चा परमेश्‍वरदा आराधना चढाइदिला। अनि आराधना चढाइदी। अनि ङाइ ङाला गिटार चा अनि एक स्केल डाउन दिमुला है। अनि थेतबासेलमा चु चा ङाइ अते इराप जे टी शर्ट दिमुला। अनि त्यसरी ङाइ चुने कम्ती है। चंगौ य्‍हाङनी जम्‍मान गोसी। Hosanna, Hosanna, Hallelujah, Hosanna. य्‍हाङलान प्रभुदा होसन्ना। ओ य्‍हाङलान प्रभुदा होसन्ना। प्रभु, धन्यवाद, समय जाँदा। प्रभु, ह्राङसे समय जाँदा, प्रभु, ह्राङसे प्रभु, प्रभु, संसार अनेक जगतला, अनेक जगतला प्रभु, जो समय जाँदा, जो समय जाँदा प्रभु, प्रभु, ह्राङसे भन्दा समय गर्नुहोला। अन्त प्रभु, ह्राङसे समय गर्नुहोला। अनि त्यही अवस्थामा प्रभु, समय प्रभु, जो प्रभु भन्ने छ। प्रभु, ह्राङसे एक कदम। धन्यवाद प्रभु, धन्यवाद प्रभु। प्रभु, ङन्‍दा संसार सृष्टि प्रभु, ह्राङसे जाजा अनि मि लुइदा परमेश्वर। ह्राङसे अति नै माया राख्छु होला। प्रभु, ह्राङसे जति माया त प्रभु, खलैसे नाला। ह्राङ जाजा अनि नि कति त प्रभु, चु संसाररी मुबा, चु जम्‍बुलिङरी मुबा, प्रभु, लुइदा, प्रभु, सृष्टि लसी परमेश्वर ह्राङ। प्रभु, ङन्‍ना आमासे, ङन्‍ना आबासे, ङला आसे तला भन्दा। चु संसाररी ल्‍हानान आबा जुनसे जाजा ह्राङ जाजा। प्रभु, तर ह्राङसे प्रभु, ह्राङसे जाजा थे आबा आमासे भन्दा धेरै, थे आबा आमासे भन्दा ल्‍हानान माया प्रभु, ह्राङसे ङन्‍दा लसी। त्यसै बिसम प्रभु, ह्राङसे जाजा, ह्राङलान खुद छ्‌यासे जाजा प्रभु, ङन्‍दा सृष्टि लसी पिन्‍ना। थेतबा कारणसे लसी जाजा प्रभु, ह्राङसे ङन्‍दा ल्‍हानान माया। ह्राङला आबा आमासे लबा माया जाजा चु संसार सीमित तला। सीमित तसम प्रभु, ह्राङसे लबा माया जाजा चु संसाररी चाहिँ आहिन प्रभु, तर अनन्तसम्म प्रभु तला, अनन्तसम्म तला प्रभु, ह्राङसे ङन्‍दा लसी जा माया प्रभु। थे तसी प्रभु, ह्राङदा धन्यवाद, धन्यवाद, ल्‍हानान धन्यवाद, ल्‍हानान, ल्‍हानान प्रभु, थुजेछे मुला ह्राङदा परमेश्वर। प्रभु, ङन्‍ना आमला, अनि गर्भरी खबा भन्‍दा अगाडि प्रभु, ह्राङसे ङन्‍दा मोसेसी मुला। प्रभु, चु ब्रह्माण्ड, चु प्रभु, संसार, चु जम्‍बुलिङ स्‍होबा भन्‍दा अगाडि प्रभु, ह्राङसे ङन्‍दा मोसेसी मुला। प्रभु, अनि थेतबा कारण चाहिँ चु जम्‍बुलिङला भन्‍दा प्रभु, ल्‍हाना प्रभु, माया ह्राङसे ङन्‍दा लसी मुला। प्रभु, थेला निम्ति प्रभु, ह्राङदा ल्‍हानान, ल्‍हानान प्रभु, ङन्‍ना सेमहेन्‍से प्रभु, ह्राङदा थुजेछे प्रभु, चढाइदिला प्रभु, चु समयरी ङन्‍से थुजेछे चढाइदिला। प्रभु, ङनी पापला ग्‍योइरी क्‍याल्‍जी प्रभु, तर प्रभु, ङनी आफैसे ङनी प्रभु, ह्राङलान प्रभु, ङन्‍ना प्रयाससे प्रभु, ह्राङदा स्‍याप्‍बा। तर ह्राङसे ङन्‍दा प्रभु, चुन्‍दी स्‍युबा कारणसे, ह्राङसे ङन्‍दा ङ्‌योइ स्‍युबा कारणसे प्रभु, ङन्‍से ह्राङदा स्‍याप्‍जी प्रभु। अनि थे तामसे प्रभु, ह्राङदा धन्यवाद तला। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। मुला चु ङाला सेमहेन्‍से, तुझेसे मुला चु ङाला सेमहेन्‍से। पापला ग्‍योइरी क्‍याल्‍बा येशूसे क्रुसरी पिन्‍जी। पापला दोइ क्रुसरी प्रभु क्रुसरी च्‍योसी पिन्‍जी। जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लाजी ङादा। जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लाजी ङादा। चु जम्‍बुलिङरी खसेन लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लाजी ङादा। खसेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍ति दे आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। तुझेसे मुला चु ङाला सेमहेन्‍से, तुझेसे मुला चु ङाला सेमहेन्‍से। ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। सब जम्‍बुलिङदा भन्‍दान प्रभु ल्‍हानान माया प्रभु ह्राङसे जाजा। प्रभु, ङन्‍दा प्रभु ह्राङसे लसी प्रभु। प्रभु, जब ह्राङसे ब्रह्माण्‍ड जाजा प्रभु सृष्टि लसी। तब प्रभु थेरी जा प्रभु ह्राङसे कुनै मूल्य चुकाइदिला आत प्रभु। त्यसै भिसम प्रभु, थे ब्रह्माण्ड जाजा प्रभु ह्राङला शब्दद्वारा निर्माण। तर प्रभु, ह्राङसे ङनी मानव जातिदा जाजा ह्राङलान छ्यासे, ह्राङलान छ्यासे प्रभु, सो स्‍युसी जाजा, जीवनला साथ जाजा प्रभु, ह्राङसे ङन्‍दा प्रभु, अनि बुद्धि स्‍यु। तसै पनि प्रभु, ङनी मानव जातिसे ह्राङदा, प्रभु, ह्राङले प्रभु, फेरि टाढा तजी ङनी प्रभु। तर प्रभु, फेरि प्रभु ह्राङसे ङनी मानव जातिदा ल्‍हानान ल्‍हानान प्रेम लसी कारण चाहिँ, ल्‍हानान ल्‍हानान माया लसी कारण चाहिँ प्रभु। फेरि प्रभु, ह्राङ जाजा स्वयं पुत्र दो स्‍युसी जाजा प्रभु चु संसाररी भीम स्‍युसी। अनि प्रभु, ह्राङसे जाजा ङन्‍ना निम्तिरी प्रभु, थे काला प्रभु, ग्‍योइ कते प्रभु, ङन्‍ना निम्तिरी बगाइदिस्‍युसी। प्रभु, थे मूल्य जा प्रभु, ह्राङसे ङन्‍ना निम्तिरी चुकाइदिस्‍युसी। प्रभु, थे तबसे लमा जाजा प्रभु, ह्राङसे जाजा ङन्‍दा गहिरो प्रेम, ह्राङसे जा गहिरो माया ङन्‍दा लसी। इबन ङन्‍से प्रभु, ङन्‍सेन माया आलैसै। प्रभु, ङनी मानव जातिसे चु संसाररी कति ल्‍हाना निकट मुला, कति समयरी जाजा प्रभु, ह्राङदा माया लबा छाड्दिसी जाजा, आखु कुरारी जाजा लाग्दी मुला प्रभु। तर प्रभु, ह्राङसे जाजा थे प्रभु, ह्राङसे सधैँ माया लसी, सधैँ प्रेम लसी, हाइमै ह्राङसे जाजा माया लबा आखला। प्रभु, हे थे तबा कारण छन् लसी प्रभु, ह्राङ चु जम्‍बुलिङ सृष्टि लसी परमेश्‍वर। ह्राङ जाजा याखरकी परमेश्‍वर, आखु हालै परमेश्‍वर आरे। चु संसार चा हालै आखु ह्राङ रङ परमेश्‍वर आरे। कि संसार याख जसद्वारा जाजा, जुनद्वारा जाजा प्रभु, चु संसार सृष्टि, चु मानव जाति सृष्टि तजी, हरेक कुरा सृष्टि तजी। प्रभु, चु समयरी ङनी जम्‍मान प्रभु, ह्राङदा महिमा चढाइदिबा मुला, ह्राङदा प्रशंसा चढाइदिबा मुला प्रभु। अनि प्रभु, ङन्‍से विश्‍वास लला, ङन्‍से प्रभु, था मुला प्रभु, अनि चु समयरी जा प्रभु, ङन्‍ना निम्ति, ङन्‍ना बिचरी जा प्रभु, ङन्‍ना खुम गुमरी जा प्रभु ह्राङ फेप्‍खा स्‍युसी जा प्रभु, ङन्‍ना चु धन्‍यवाद, ङन्‍से चढाइदिबा चु थुजेछे जा प्रभु। ह्राङसे प्रभु किन स्‍युजिम बमुला, ह्राङ जा महिमित ता स्‍युजिम बमुला, ह्राङ जा खुसी ता स्‍युजिम बमुला, ह्राङ ङे स्‍युजिम बमुला प्रभु। ङन्‍ना आराधना, ङन्‍ना प्रशंसाद्वारा जा प्रभु, ह्राङदा धन्‍यवाद, धन्‍यवाद प्रभु। प्रभु, उपस्थिति निम्ति ह्राङ प्रभु, चुरी झोङ्गा स्‍युबा लागिरी प्रभु, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेछे मुला। प्रभु, धन्‍यवाद प्रभु, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेछे मुला। प्रभु, धन्‍यवाद, सम्पूर्ण धन्‍यवाद, जम्‍मान धन्‍यवाद, जम्‍मान आराधना, जम्‍मान स्तुति, जम्‍मान प्रशंसा चढाइदिला जीवित येशू ख्रीष्‍टला उच्च अनि पवित्र छन्‍डी। आमेन। आमेन। धन्यवाद य्‍हाङला छाइमालेला, य्‍हाङला वर्शिप टिमदा ल्‍हाना ल्‍हाना परमेश्‍वर आबासे मोलम दोन स्‍युगै, ह्राङनीला सेवकाईरी साँच्‍चिन परमेश्‍वरला मुइको लबारी य्‍हाङला चु धुइ किन्‍स्‍युबा य्‍हाङला छाइमाला टिम जम्‍मान, छाइमालाला आराधना टिमदा परमेश्‍वरला छि ल्‍हाना ल्‍हाना मोलम दोनगै, परमेश्‍वरदा ल्‍हाना ल्‍हाना थुजेछे धन्यवाद मुला। अनि चु धुइरी य्‍हाङला तिनी ल्‍हानान छार म्‍हिगदे फेप्‍खबान मुला। लिच्‍छा, लिच्‍छा य्‍हाङला बचन लिच्‍छा य्‍हाङसे स्वागत लनोन लसेल मुला। धन्यवाद। जम्‍मादा स्वागत मुला, डेन्‍बा मुला। य्‍हाङला चु तामाङ, है, तामाङ ग्‍योइरीन परमेश्‍वरला आराधना लबा, मुइको लबा चु गिजियन खेन आराधना संगति य्‍हाङला चु, है, चु जा एकदम जम्‍बुलिङ नाङनोन ठामसे चिबा जम्‍मान तामाङगदेला गिक तबा, यागरकी परमेश्‍वरला मायारी गिक तबा संगति हिन्‍ना। चु सेवा, चु आराधना चा अनि परमेश्‍वरदेन छ्‌याम गिक तसी लतोःबा सेवकाई हिन्‍ना। तिनी चुरी ल्‍हानान ग्‍लाला है, विदेशला विभिन्न ग्‍लाग्‍यामसे फेप्‍खबा तामाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, पास्‍टर अगुवागदे मुला। ह्राङनी बेनादान ङाला य्‍हाङला चु तामाङ सेवा संगतिला, आराधना संगति, जुन चेङ्बा, जुन य्‍हाङला चु समूहला तर्फग्‍यामसे ह्राङनीदा ल्‍हानान ल्‍हानान स्वागत मुला। दारेम चु धुइरी य्‍हाङ परमेश्‍वरला बचन सन्‍गे, अनि बचन लिच्‍छा चा य्‍हाङला स्वागतला धुइगदे, अनि य्‍हाङला परिचयला गेदङगदे य्‍हाङसे लसेल मुला। हुन्छ, हामी समयमा परमेश्वरको जिउँदो वचन सुन्नका लागि हामी तयार भएका छौँ। अनि विशेष गरी हामी वचनपछि मात्रै हामी परिचय गरेर हामी स्वागत गर्नेछौँ। यो समयमा हामी परमेश्वरको वचन सुन्नुभन्दा अगाडि हामी एकदम परमेश्वरसँग हामी छोटो प्रार्थना गर्नेछौँ र परमेश्वरको वचन ल्याउनलाई हाम्रो एल्डर यहाँ हुनुहुन्छ, लालबहादुर तामाङ तयार भइसक्नुभएको छ है। तयार तसी जिन्मुला। य्‍हाङ चु धुइरी अनि प्रार्थना लइ, बचन लागिरी प्रार्थना लबा लागिरी य्‍हाङला याकरकी से रोल दोजी य्‍हाङला एकछिन है त। अनि विशेष लसी य्‍हाङला पास्टर जोनाथन तामाङ ज्‍योज्‍यो मुबा दोल चुरी य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो फेप्‍बा ह्रङ् मुला। ठिक मुला। य्‍हाङ चु धुइरी तुन्‍बारी य्‍हाङ प्रार्थना लइ, ओदाय बचन समानी अनि य्‍हाङ फेप्‍खा, य्‍हाङ प्रार्थना लइ। लौ ङाइनोन लसी, ल ल। अनि बचन लागि प्रार्थना लइ। प्रभु, ह्राङदा धन्‍यवाद मुला चु धुइला लागिरी। परमेश्‍वर आबा, ह्राङला उपस्थिति ह्राङला ङाच्‍छा ङनी खबान मुला प्रभु। ह्राङ परमेश्‍वरला छ्‌यासे ङन्‍दा ह्रो लसी युजी, तिनीला दिनरी सुरक्षा शान्‍ति आनन्‍द दोन्‍सी ह्राङला मुइको लबा लागिरी ग्‍लारी ह्राङसे बास युजी। तिनी ल्‍हानान ह्राङला झाझामेगदे कोलागदे ह्रुप तमुला प्रभु, ह्राङदा धन्‍यवाद। तिनी चु ब्‍लप्‍बा दुबा साल्‍बा धुइ, ह्राङ प्रभुला बचनग्‍यामसे ङनी उत्साह याङ्बा धुइ। दारेम चु धुइरी ह्राङला झा प्रभु, एल्‍डर लालबहादुरसे जुन छोन्‍बो बचन बासी फेप्‍खबान मुला, चु बचन चा थेला बचन आहिन, ह्राङ येशूला बचन, ह्राङ परमेश्‍वरला चु ल्‍हेङ्‌मो सुङ्बारी ह्राङला झादा ह्राङसे ह्रो लउ भिसी ङाइ बिन्‍ती लला येशू। ह्राङला झाला, ओ प्रभु, थोबोहेन्‍से काङधोना अनि सुङदेनन ल्‍हुइ प्रभु येशूला पवित्र आत्‍मासे ह्रो लउ भिसी ङाइ चु धुइरी बिन्‍ती लला प्रभु, ह्राङला झादा ह्राङला छ्‌यारी च्‍योल्‍ला, ह्राङ परमेश्‍वरला पवित्र आत्‍मासे ह्रो लउ भिसी ङाइ चु बिन्‍ती लबान, चु बचन सान्‍बा धुइरी प्रति ग्‍लारी मुबा ठम्‍सी स्‍युबा जम्‍मान ह्राङला झाझामेगदे, अनि ह्राङला कोलागदे मुला चुरी, ह्राङला दासगदे मुला, जम्‍मादा ह्राङसे ह्रो लउ। चु धुइरी कुनै पनि प्रभु, न्‍होङ्ना लबा, अल्‍छब तबा, कोल्‍ना लबा चु प्रभु, जम्‍मान बाधा येशू ख्रीष्‍टला मिनरी ङाइ दान्‍देन चुग्‍यामसे टुक्रा टुक्रा तबा बन्‍द तबा ङाइ घोषणा लला। परमेश्‍वरला पवित्र आत्‍माला अभिषेक ह्राङला कोला थोरी आभरमा चु बचन सन्‍ना सन्‍ना तिनी रोगी बिमारका चङ्गाई छुटकारा याङ्सेला मुला। ओ प्रभु, मोलम शान्ति याङ्सेला मुला। तिनीला बचन चा येशू ख्रीष्‍ट स्वयं तसी, ओ, ह्राङला झाग्‍यामसे खला भिबा ङन्‍दा पूरा विश्‍वास मुला प्रभु। ह्राङदा धन्‍यवाद मुला। चु बचन धुइ ह्राङ परमेश्‍वरला पवित्र छ्‌यारी च्‍योल्‍बान मोलमदेन रोरीला येशू ख्रीष्‍टला छानरी। आमेन। हालेलुया। धन्‍यवाद। य्‍हाङला तिनीला बचन बासी फेप्‍खबा य्‍हाङला चु काभ्रे भकुण्डेबेसी मण्‍डलीग्‍याम य्‍हाङला एल्डर लालबहादुर तामाङ मुला। एकदम चु धुइ ह्राङदा दोन्‍जी ङाइ ताली राप्‍सी स्वागत मुला। लासो जम्मादान फ्याफुल्ला, येशू ख्रीष्‍टला मिनरी जय मसीह। नेटला कारण चाहिँ म अर्को सिफ्ट गर्दो रहेछ है। रानी चाहिँ माफ गर्छु। अहिले पनि बाहिरको शिक्षामा त जानकारीहरू लिएर पछि पनि राखेको छु। ज्ञानहरू सबै चाहिँ बाहिर हाल्ने सम्बन्धी चाहिँ। हस्, धन्यवाद। थ्याङ्क यु सर। अब भने हेलो। कसको माइक हो? हेलो। हजुर। सुस्मिता श्रेष्ठ, सुस्मिता श्रेष्ठ भिबा आइडीग्यामसे ङा खबान मुला हैन? ह्राङनीसे धेरै जानकारी दोन्स्युगो जम्मान। ठीक मुला, ठीक मुला, ताजी, ताजी। ल। ल, ताला, ताला। हालेलुया। जम्मान चु अनलाइन जुम संगतिरी चु तामाङला भाग ग्रे ग्यामसे जम्मादान, य्‍हाङला जम्मान ह्रुप तसी परमेश्‍वरला महिमा लबा दिनरी जम्मादान लासो फ्याफुल्ला, येशू ख्रीष्‍टला मिनरी जय मसीह मुला। ङाला चा चु पहिलो पटक परमेश्‍वरला बचन तामाङ भाषाग्‍यामसे पाङ्बा लबासे लमाला बुल्‍डी जकी भाषागदे फरक तबारी खम्ला। थेला लागि ह्राङनीसे गोला भिबा चा ङादा एकदमनोन था मुला। थेतसी ह्राङनीसे दारेम परमेश्‍वरला जीवित बचनरी चा छोन्‍बो बचनरी सपन्याह भिबा पुस्तकग्‍यामसे जम्‍मासे परमेश्‍वरला बचन ङ्‌यान्‍स्‍युगो। दारेम ङाइ चु बेलारी ह्राङनीदा सपन्याह 1 अध्यायला 14 पदहेन्‍से ह्राङनीला ङुन्‍साङरी ङाइ परमेश्‍वरला बचन भबा मुला। चु धुइरी ङादेन छ्‌याम चु तामाङ बाइबलला चु सपन्याह पुस्तकला चु एप्स ङादेन छ्‌याम आरेबासे लमाला बुल्‍डी ङाइ चु नेपालीरी पढब लसी तामाङरी उल्था लसीके ङाइ बचन पाङ्बा गेन्‍नाला, ह्राङनी चु धुइरी ङ्‌यान्‍बा मुला भिबा ङादा विश्‍वास मुला। तिनीला बचनला शीर्षक मुला, ह्राङ परमेश्‍वरला लागिरी खाइह्रङ्बा तयारी मुला? हालेलुया। ह्राङ परमेश्‍वरला लागिरी तिनी खाइह्रङ्बा तयारी मुला? चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङ म्‍हिगदे संसाररी ह्राङ ह्राङला तरिकासे तयारी तबान मुला। दारेम य्‍हाङला जिन्दगी सोबाला लागिरी विभिन्न खालला य्‍हाङसे सङ्घर्षगदे लबान मुला। थेतसी य्‍हाङला सङ्घर्ष, य्‍हाङला जीवनला लागिरी य्‍हाङसे काते तयारी तमुला। यो रेमा ङ्‌यान्‍दे ङ्‌यासेधोना य्‍हाङला यति तयारी तबान मुला। तर दारेम परमेश्‍वरला लागिरी य्‍हाङला तयारी खाइह्रङ्बा मुला भिबा तामगदे चा तिनीला बचनसे था तसेला मुला। तिनी ह्राङनीदा लामान बेन्‍बा मुला चु परमेश्‍वरला बचनरी। चुरी विशेष लसी परमेश्‍वरला बचनरी पाङ्बा मुला, परमप्रभुला घ्रेन दिन ङामरी खसी जिन्‍बा मुला। हालेलुया। परमेश्‍वरला बचनसे तिग भिमुला भिसम, ङाला छोन्‍बो बचन, ङाला चु समय, ङाला दिन, घ्रेन दिन चा दारेम पृथ्‍वीरी खबान गेन मुला भिदासी मन परमेश्‍वरसे सुङ्बा मुला। तर परमेश्‍वरला चु दिन खबान लमा एदेन ङाला तयारी चा खैह्रङ्बा मुला? ए ङा ठीक मुला कि आरे, परमेश्‍वरला उपस्थितिरी परमेश्‍वरदेन छ्‌याम सोबा मुला कि आरे भिबा ताम दारेम य्‍हाङसे तयारी लबा समय खबा गेन मुला। ओदासी चुरी तिग भिमुला भिसम, थे दिन योनान खबा गेन मुला। परमेश्‍वरसे पाङ्बा चु घ्रेन परमेश्‍वरला समय दिन चा चु य्‍हुल्‍सारी खबान गेन मुला। चु जादा तिनी न्‍हङगर कुनै पनि बेलारी तखम्‍ला, तर तुरुन्‍तन दारेम जादा छिट्टो तरिकासे खबान गेन मुला भिसी परमेश्‍वरला बचनसे पाङ्मुला। ओच्‍छे लमाला बुल्‍डी ध्यान लसी ङ्‌यान्‍स्‍युगो बचन भिदाइ मन परमेश्‍वरला बचनसे पाङ्मुला। तिमीले ध्यानसित सुन भिबा मुला चुरी। ध्यानसित ध्यान लसी परमेश्‍वरला बचन ङ्‌यान्‍गो भिबा जादा चुरी य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे आज्ञा पिन्‍बा मुला। परमप्रभुला दिन जादा थे घ्रेन दिन चा चुह्रङ्बा तसेला मुला भिदाइमा चुरी बचनरी पाङ्बा मुला। ठीक आसे, चुह्रङ्बा तला, थेह्रङ्बा तला, दुनिया तला भिबा कादेर गजा खला, ढङ्गरङ्गला बिला यगरे डिजाइन पाङ्बा तला, तर जादा चुरी विशेष परमेश्‍वरसे पाङ्मुला, तिग भिसम थे दिन चा चुह्रङ्बा तिरामुला, एकदम कम्‍बा दिन खला, एकदम क्राबा दिन, थे घ्रेन आवाजगदे तेज तेज मन क्राबा दिनगदे खबान मुला। थेदा चा एकदम कम्‍बा समयगदे खबान गेन मुला भिदासी मन परमेश्‍वरसे पाङ्बा मुला। चु दाते य्‍हाङला चु समयरी चु पृथ्वीला माहौलरी च्‍यामाला बुल्‍डी साँच्‍चिनोन चु समयगदे, चु दुख दुख कम्‍बा समयगदे खबान गेन मुला। दाते चु कोभिड-19 चु महामारीसे हरेक म्‍हिदा कम्‍ना लबान गेन मुला, हरेक म्‍हिदा समस्या भबान गेन मुला। तर परमेश्‍वरला वचन पूरा तबान गेन मुला। ङाला ज्‍योज्‍यो आले नाना आङाजुगु, थेतसी परमेश्‍वरला वचन, परमेश्‍वरला समय तयारी तबान गेन लमाला बुल्‍डी, तर य्‍हाङ चा खैह्रङ्बा तयारी मुला, थेदा चा य्‍हाङसे य्‍हाङदा आफैनोन तयारी लबा दिन समय खबान गेन मुला। 15 पद तिग भिमुला भिसम, थे दिन थे समयरी चा परमेश्‍वरला घ्रेन क्रोध खबान गेन मुला। थे विपत्तिला दिनगदे खबान गेन मुला। दुःखला कष्टला दिनगदे खबान गेन मुला। नाश लबा दिनगदे खबान गेन मुला भिदेन परमेश्‍वर पाङ्मुला। ओदासी धोपधोप्‍बा समयगदे चुरी खबान गेन मुला भिदासी परमेश्‍वरला वचनसे पाङ्बा मुला। थेतसी चुरी विरक्तला दिन भिबा मुला। चुरी विरक्त भिबा शब्द जादा च्‍यामाला बुल्‍डी एकदम म्‍हिदा वाक्क तबा, एकदम म्‍हि थकान तबा समयरी जादा म्‍हिदा विरक्त तला। तिलैनोन घ्‍याम आयाङ्बा धुइरी म्‍हिगदे विरक्त तला। दारेम तिग लसे सोइ, तिग लाई, दारेम ङादा रे आखम्‍बा तजी भिबा म्‍हिला विचारगदे, म्‍हिला सेमगदे खबा तला। थेतसी चुरी परमेश्‍वरसे पाङ्बा मुला, चुह्रङ्बा दिनगदे खबान गेन मुला भिबा मुला। चुनोन बचन च्‍यामाला बुल्‍डी य्‍हाङला पृथ्‍वी, य्‍हाङला देशरी हरेक ग्‍लारी चा चु समयगदे खबान गेन मुला। थेतसी चु म्‍लाङ म्‍लाङबा दिन, विरक्तला दिन, वाक्क तबा दिन, खाल्‍सेन वास्‍ता आलबा दिन, जम्‍मासेन ख्‍लाबा दिनगदे खबान गेन मुला भिसी परमेश्‍वरला वचनसे पाङ्बा मुला। ङाला ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, परमेश्‍वरसे पाङ्बा मुला, चुह्रङ्बा दिनगदे खला, एन्‍दा पनि विरक्त तला, एन्‍दा समस्या तला, एन्‍दा कष्ट खला। तर ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, परमेश्‍वरला वचनले च्‍यामा, दारेम चु समय परमेश्‍वरला समय हिन्‍ना। य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन तयारी मुला कि आरे, य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन ठीक मुला कि आरे, परमेश्‍वरला इच्छा अनुसारला जीवन य्‍हाङसे य्‍हाङला जीवनरी, य्‍हाङला व्यवहाररी लागू लबा मुला कि आरे, थेदा सबैभन्दा महत्त्वपूर्ण घ्रेन मुला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङाजुगु, ह्राङनीसे ङ्‌यान्‍स्‍युगो, चुरी बचनरी तिग भिमुला भिसम, चुरी अन्धकारला दिनगदे, चु एकदम धोपधोपला दिनगदे खसेला मुला। चु एकदम बादलसे, खसुसे, जम्‍मासे घप्‍बा समयगदे खला भिदासी मन परमेश्‍वरसे पाङ्बा मुला। ङाला ज्‍योज्‍यो आले नानागदे, ङ्‌यान्‍स्‍युगो, चु पृथ्‍वीरी य्‍हाङसे च्‍यामाला बुल्‍डी परमेश्‍वरसे पाङ्देबा बचनगदे पूरा तसी खबा मुला। चु भन्‍दा ङाच्‍छा य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम बचन दिया, परमेश्‍वरला बचन, एन्‍दा स्‍यार्बा लाबा लुङसुरसे नाश लसी बाँकी टिबा जम्‍मान अन्‍नबाली चबाला लागिरी ङाइ सलह भिबा बुलुङगदे ङाइ पुइगला। चु एन्‍ना पृथ्‍वी, एन्‍ना वारारी, एन्‍ना बुरी भिदाइमान परमेश्‍वरसे पाङ्बा मुबा। चु भन्‍दा ङाच्‍छा य्‍हाङला नाम्‍सारी, य्‍हाङला य्‍हुल्‍सारी, य्‍हाङला पृथ्‍वीरी चु जम्‍मान तसीकेन खबा मुला। थेतसी च्‍यामा दारियम चु अचम्‍मला समयगदे खबा मुला। ज्‍योज्‍यो आले नानागदे, चु परमेश्‍वरला चु घ्रेन दिन समयरी दारियम य्‍हाङगदे एक साथ एकजुट तैमान परमेश्‍वरला लागिरी तयारी तबा समय हिन्‍ना ज्‍योज्‍यो आलेगदे। थेतसी य्‍हाङ लाखा पाखा यता उति तबा आहिन, तर परमेश्‍वरला साँघुरो एकदम जजा ग्‍यामरी य्‍हाङ भ्रबा समय मुला। हालेलुया। ङाला आवाज थेःबान मुला ह्राङनीसे? हालेलुया। ह्राङनीदा एकदम ङाइ परमेश्‍वरला वचन अझै निरन्तर पिन्‍बान लला चुरी। परमेश्‍वरला वचन य्‍हाङसे च्‍यामा चुरी ङाइ पाङ्मुला, 17 पद पाङ्मुला। ङाइ म्‍हिगदेला थोरी संकष्‍ट भबान गेन मुला भिदाइमान परमेश्‍वरसे पाङ्बा मुला। चु संकटला समयदा य्‍हाङसे सामना लखम्‍ला कि आखम। य्‍हाङसे ताबारी तेन्‍बारी खम्‍ला कि आखम भिबा तामगदे य्‍हाङ दारेम कतिको य्‍हाङ परमेश्‍वरला तयारी मुला भिबा दिन हिन्‍ना, समय हिन्‍ना। थेतसी चुरी पाङ्मुला परमेश्‍वर, दारेम थे समयगदे जम्‍माला ङुन्‍छाङ, म्‍हिला ङुन्‍छाङ त हाबान गेन मुला भिदासीमान परमेश्‍वरसे पाङ्बा मुला। ओदे ज्‍यादान तिल मुला, थेगदे मी आम्राङ्बा अन्‍धो म्‍हि ह्राङ लसीमान थेगदे टिला भिमुला। थेह्रङ् लसी अन्‍धो ह्रङ् मीनोन मी मुसैनोन, नाब्‍याङ मुसै आथेःबा, मी मुसै आम्राङ्बा, सुङ मुसै ताम आपाङ्बा ह्रङ्‌बा म्‍हिगदे भ्रसेला मुला। थेह्रङ्बागदे तिगेन म्‍हिगदे समय तसेला मुला भिदाइमान परमेश्‍वरसे पाङ्बा मुला चुरी। तिग्‍दा भिसम थेगदे, थे म्‍हिगदेसे परमप्रभुला विरुद्धरी घ्रेन पाप लबा मुला भिदा। थेतसी ज्‍योज्‍यो आले नानागदे, य्‍हाङ परमेश्‍वरला उपस्थितिरी मुला कि पापला उपस्थितिरी मुला? चु जम्‍बुलिङरी परमेश्‍वरदा ङोसे छैनोन संसाररी भ्रबान गेन मुला। संसाररी भ्रबान गेन मुला। थेतसी य्‍हाङ पापला जुवारी टिबा म्‍हि गिक आते, य्‍हाङ परमेश्‍वरला कुरी स्‍युबा म्‍हिगदे मुला। थेतसी ज्‍योज्‍यो आले नानागदे, यदि दारेन चु समयदा य्‍हाङसे ङोसेजी भिसम, दारेन परमेश्‍वरला समय हिन्‍ना, दारेन परमेश्‍वरला दोस्रो आगमन समय, दोःसी फेप्‍खबा समय तबा गेन तबाइबा मुली य्‍हाङ दारेन दिन रात परमेश्‍वररी तयारी ततोःला भिसीमान तिनीला बचनसे पाङ्बा मुला। ज्‍योज्‍यो आलेगदे, नाना आङागदे, आबा आमागदे, परमेश्‍वरला बचन ध्यान लसी ङ्‌यान्‍स्‍य्‍हूगो। चुरी एक ग्‍लारी पाङ्‌थान मुला, आमोसला पुस्तकरी परमेश्‍वरला बचनसे पाङ्बा मुला, ङाइ तेन ह्राङनीला ङुन्‍साङ पाङ्ला। आमोस 8 ला 3 पदरी पाङ्बा मुला, परमप्रभु परमेश्‍वर भन्‍नुहुन्छ, त्यस दिन मन्‍दिरका गीतहरू रुवाबासीमा परिणत हुनेछन्। लासहरू चारैतिर फालिनेछन् र चुप लाग भनिएको छ। चुरी तिग भिमुला भिसम परमेश्‍वरसे पाङ्सुङ्जी, थे दिन मन्‍दिररी कोबा व्‍हाइगदे, मण्‍डलीरी कोबा व्‍हाइगदे, एन्‍से कोदेबा व्‍हाइगदे, थे व्‍हाइ आनन्‍दीला व्‍हाइ आहिन, तर थे जादा एकदमनोन चु क्रिङ्बा क्राबाला समयरी हाला भिदासीमान परमेश्‍वरसे पाङ्बा मुला। थे क्रिङ्बा दिन, थे क्राबा दिन समयगदे हाबान गेन मुला भिसी पाङ्बा मुला। ताते च्यागे भिसम चु पृथ्वीरी कोभिड-19 ना समस्यासे लसीमान जम्‍मान य्‍हुलबाला म्‍हिगदे प्रायजसो सिजी। तर थेपछि म्‍हिगदे जम्‍मान क्राबा, क्रिङ्बा, जम्‍मान बिलाप लबा समय मुला चु धुइ। ह्राङनीसे ङ्‌यान्‍स्‍य्‍हूगो। चुलान पदरी पाङ्बा मुला, लासगदे जताततै चारैतिर फालिनेछन् भिबा मुला। एनीगदे थेदा चुप टिउ भिबा मुला चुरी। थेतसी चुरी च्‍यामाला बोली लासगदे, म्‍हिलुइला लासगदे एन्‍से कन्ट्रोल ला आखम, एन्‍से थान्‍बारी आखम, चुगदे जम्‍मान जताततै भ्‍याङ्‍सेला मुला भिदासीमान चु परमेश्‍वरला बचनरी पाङ्ला। थे परमेश्‍वरला समय हाजी ताते चुरी, ताते एदेन ङाला खालै ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे। कोभिडला कारणसे म्‍हि सिजी भिसम थेला अस्तित्वरे आत ते। ह्राङनीला अस्तित्वरे आत। ङाला अस्तित्वरे आत। थे जम्‍मान हालाङ बोसी भ्‍याङ्‍मुजी, हालाङ थान्‍मुजी, थे तिगै य्‍हाङदा था आरे। तर चु ताम य्‍हाङसे च्‍यामाला बोल्‍ली जम्‍मान लास कप्‍ता चारैतिर जम्‍मान ग्‍लारी भ्‍याङ्‍बा गे तामगदे तबान मुला। तिग्‍दा भिसम चु परमेश्‍वरला वचन पूरा तबा हिन्‍ना। परमेश्‍वरला पूरा तबान गेन तमा य्‍हाङला गेगदे पूरा लबान गेन मुला कि आरे? य्‍हाङला परमेश्‍वरला महिमाला लागिरी य्‍हाङला सेम ठिक मुला कि आरे? य्‍हाङसे तयारी लबान ज्‍योज्‍यो आले नाना। चुरी पाङ्बा मुला 10 पदरी, आमोसला 8 ला 10 पदरी पाङ्बा मुला। ङाइ एनीगदेला धार्मिक जम्‍मान चाडगदेदा बिलापरी परिवर्तन लला, एन्‍ना जम्‍मान व्‍हाइगदे ङाइ क्राबाला लागिरी ङाइ परिवर्तन लला भिदासीमान परमेश्‍वरसे चुरी पाङ्बा मुला। थेतसी चुरी च्‍यामाला बोल्‍ली ताते जम्‍मान हरेक मठ मन्‍दिररी जम्‍मान चुपचाप, हरेक ग्‍लारी कतिपयला मण्‍डलीगदे बन्‍द मुला, कति ग्‍लारी मण्‍डली बन्‍द मुला, अनि कति ग्‍लारी थे परमेश्‍वरला आराधना लबा वेदीगदे बन्‍द तडी मुला। ताते चु च्‍यामाला बोली परमेश्‍वरला दोस्रो आगमन समयगदे दारेम तसी जिन मुला ज्‍योज्‍यो आले नानागदे। थेतसी ए ङा परमेश्‍वरला लागिरी तयारी तबा समय हिन्‍ना। 11 पदरी ङा ह्राङनीला ङुन्‍साङ पाङ्गी। परमप्रभु परमेश्‍वर भन्‍नुहुन्छ, यस्ता दिनहरू आउँदैछन्, जब म देशमा अनिकाल ल्याउने छु, जुन चाहिँ न त अन्नको अनिकाल, न पानीको तिर्खा हो, तर परमप्रभुको वचन सुन्ने तृष्णाको अनिकाल हुनेछ। परमेश्‍वरला वचनसे पाङ्मुला, एन्‍ना ङुन्‍छाङ चोरङ्बा अनिकालगदे, चोरङ्बा समय धुइगदे खाबान गेन मुला, जुन धुइरी जा अनिकाल समय हाबान गेन मुला। थे अनिकाल भिबा जा न त चाबाला, न त क्‍वानबाला, न त थुङबाला, न त म्‍हेर्बाला, न त कोर्बाला अनिकाल हाला, तर चोरङ्बा अनिकाल हाबान गेन मुला। साँचो परमेश्‍वरला वचन ङ्‌यान्‍बा समयला अनिकाल हाबान गेन मुला भिदासीमान परमेश्‍वरसे पाङ्मुला। चुएनोन वचन पूरा तजी। ङाला ज्‍योज्‍यो आले नानागदे, कतिपय मण्डलीर तिनी पुलपिटरी वचन प्रचार लम्‍याङ्बा आरे। मण्डलीला म्रापरी ताला ठोक तान्‍बा मुला। तिग्‍दा भिसम कोरोना भाइरसला कारणसे लमाल बोली, कोरोना महामारीसे कारणसे बोली मण्डली न्‍हङरी वाङ्बारी म्‍हिगदे लोङ टिबा मुला। थेतसी य्‍हाङसे गोदोबा ताम तिले भिसम चु संसाररी धारेम परमेश्‍वरला दोस्रो आगमन तबा समय खजी मुला। ज्‍योज्‍यो आले, चुरी ङ्‌यान्‍स्‍युगो ह्राङनीसे नाना आङागदे, 18 पदरी ङाइ दाबेनोन सपन्‍याहला पुस्तकनोन 1 ला 18 ङिन्‍दे ङाइ दाबे सुरु लबान गेन मुला। चु चुरी। तर थेभन्‍दा ङाच्‍छा तिग भिमुला भिसम परमेश्‍वरला वचनरी परमेश्‍वरला विरुद्धरी एन्‍से पाप लबासे लमाला पुलरी एन्‍से पाप लबा कारणसे लमा एनीगदेला कागदे धुलोरी मिसब तसेला मुला। एनीगल्‍ला फो ग्रुङगदे फोहोररी जम्‍मान मिसब भ्‍याङ्सेला मुला भिदासीमान। चुर ल्‍हानान लोङ दोबा, एकदम डोबा खबा ताम मुला चुरी परमेश्‍वरला। ओच्‍छे लामाला बोली ज्‍योज्‍यो आले नानागदे, चु दिन, चु समय परमेश्‍वरला समय ना। ए ङा चु संसाररी रुमला तहिचिबा समय आइन दारेम, दारेम एक आपस य्‍हाङ जुन जुन ग्‍लारी मुला, जुन जुन जग्‍गारी य्‍हाङ स्‍युबा मुला, थे ग्‍लारी स्‍युसी परमेश्‍वरदा थीबा गेदङ परमेश्‍वरला नजिक तबा समय हाबा गेन मुला। ज्‍योज्‍यो आलेगदे, थेतसी ह्राङनी य्‍हाङगदे दारेम परमेश्‍वरला गे तयारी तबा समय। अलिकति ङाला ज्‍योज्‍यो आलेगदे, ङ्‌यान स्‍युगो। तिनी एदेन ङाला कोठारी, एदेन ङाला दिमरी यदि हालै पाहुना हाजी भिसम, शनिबारला दिन तजी भिसम मण्डलीरी आन। पाहुनादा ज्‍यबा ज्‍यबा स्‍यागदे ख्‍वाबा लागिरी, ज्‍यबा ज्‍यबा स्‍हेगदे पिन्‍बा लागिरी। ओ, ङाच्‍छान तयारी तला, ङाला चुह्रङ्बा फल्‍ना डोन्‍बो खबान गेन मुला, ङादा चुह्रङ् व्हाट्सएप लजी, ङादा मेसेज लजी, भिडियो कल लमुबा, ङाला कदे वर्ष ङेन्‍दे रुप आतबा रो दारेम, ङाला रो खबान गेन मुला, ङाला दिमरी भिसी एक दिन ङाच्‍छा, एक हप्ता ङाच्‍छान दिमगदे सफा लबा, ज्‍यबा ज्‍यबा भोजगदे तयारी लबा, य्‍हाङला बानीगदे मुला। तर जब शनिबार हला, य्‍हाङला दिमरी पाहुना तला, तर जम्‍बेले थे मी मण्‍डलीर आनी। य्‍हाङला कमजोरी हलाङ थाम्‍बला ज्‍योज्‍यो आलेगदे। य्‍हाङ दारेम, य्‍हाङला पाहुना भन्दा घ्रेन चा परमेश्‍वर मुला। य्‍हाङ थेनोन परमेश्‍वरदा थीबाला लागिरी य्‍हाङला पाहुनाएनोन मण्‍डलीरी छ्‌यामनोन बोर्सी नितोःला। मण्‍डलीरी आसे भिसम दिमरीन थान्‍तोःला। हालेलुया। चु ताम य्‍हाङ जम्‍मासे घोतोःला। य्‍हाङला लागिरी, ए, ङाला गे जिन्‍बा आरे, ङाला भु खबा जिन्‍बा आरे, ङाला मकै डोबा जिन्‍बा आरे, भु सूबा जिन्‍बा आरे, ङाला भकारर भ्‍याङ्बा जिन्‍बा आरे, ङाला अफिसरी चुह्रङ्बा व्यस्त मुबा, ए, जम्‍मान यागर एक खालला बहाना, चु संसाररी बहाना न बहाना लसी म्‍हिगदे सोडिबा मुला। तर ज्‍योज्‍यो आलेगदे, भोलन परमेश्‍वरला वचन पाङ्जी। चुह्रङ्बा दिनगदे खबान गेन मुला। म्‍हिगदेला लासगदे चारैतिर भ्‍याङ्बा गेन मुला। थे म्‍हिगदेला कागदे बेनान जम्‍मान सारी धुलोरी मिसब तसेला मुला। फो ग्रुङगदे जम्‍मान ग्‍लारी भ्‍याङ्सेला मुला भिदासीमान परमेश्‍वरला वचनसे पाङ्बा मुला। विरक्तला दिनगदे खबा गेन मुला भिदासीमान परमेश्‍वर पाङ्बा मुला। दाते म्‍हिगदे बजाररी कोर्म्‍याङ्बा आरे, सडकरी निम्‍याङ्बा आरे, है, ह्राङला आफन्‍तगदे ह्रुता म्‍याङ्बा आरे, विरक्त मुला, कोठारी टिमुला, रेक्‍छाङ च्याजी, पब्जी क्‍लाङ्बा, लब्जी क्‍लाङ्बा, दिलदिल क्‍लाङ्बा, जम्‍मान क्‍लाङ्बा, थेरीन टिटी, जम्‍मान विरक्त, ए, थे रेक्‍छा क्‍लाङ्जी, फेसबुक च्याची, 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 तिगै आरे, रेक्‍छाङमा च्यामा, जामेन्‍जेन म्‍हिगदे तला, ओ, तिले समय बितले विरक्त तबा समय। तर ज्‍योज्‍यो आलेगदे, ह्राङनीदा ङाइ यागारे तिनी पाठ लुके। ह्राङनी चा मोबाइल कतोडे एप्स मुजा ङादा था आरे। खैरामा खैरामा गेमला एप्स मुजा ङादा था आरे। ङाइ यागारे तिनी ह्राङनीदा सूत्र लोप्‍ला। थे सूत्र चा तिगोम भिमल बोली 66 वटा एप्स मुबा यागारे मोबाइल मुला। थे चा पवित्र धर्मशास्त्र बाइबल भिमुला। 66 वटा एप्स मुला। ओदे 66 वटा मोबाइल एप्सरी जाता ह्राङसे ठ्वाङसी च्यागो, फेरि विरक्त आता ह्राङ खाइह्रङ् लसी सोतोबा, परमेश्‍वरला नजिक खाइह्रङ् लसी ततोबा, जम्‍मान एप्स ता चु 66 वटा पुस्तक, चु 66 वटा ह्राङला एप्स न्‍हङरी मुला ज्‍योज्‍यो आलेगदे, नाना आङागदे, थेतसी जम्‍मान मोबाइलला एप्स ठ्वाङ्‍बा भन्‍दा ङाच्‍छा चु एप्सरी ह्राङनीसे च्‍यास्‍युगो। चु एप्ससे जाता ह्राङला जीवन पिन्‍ना, ह्राङला लागिरी अनन्त शान्ति पिन्‍ना, अनन्तला ग्‍याम उन्‍ना। ह्राङ विरक्त तबेली क्राबा बेल्‍ली, ह्राङदा एकदम नै असन्च तबा बेल्‍ली चु एप्स खोलब लैमन ह्राङसे च्‍यागो, जम्‍मान ग्‍याम जा चु ठामा मुला। हालेलुया। प्रभुलाई महिमा तगै, ज्‍योज्‍यो आलेगदे। थेतसी य्‍हाङला तयारीगदे तिग मुला? ओ, समय बितब लबारी जम्‍मान मोबाइल। चु मोबाइल घ्रेन य्‍हाङला। तग्‍ले येशून य्‍हाङला सबभन्दा घ्रेन हिन्‍ना। थेनोन येशूला लिच्‍छा य्‍हाङ आभ्रसम चु 66 वटा चु एप्सदा य्‍हाङसे चलब आलसम चु संसाररी दारे म्‍हङसे एक एकदा क्‍लि ख्‍वाबा गेन मुला, च्‍याम ख्‍वाबा गेन मुला। चु साँच्‍चिन पामगा ज्‍योज्‍यो आलेगदे, थेदे ह्राङनी तयारी तउ, ह्राङनीदा नेबा खाल तला, तर नेबा त्यतिले आरे। तर चु 66 वटा एप्स चलब आलबा म्‍हिदा दारे शैतानसे, म्‍हङसे थेदा क्‍लि ख्‍वाला। जगि कडा त तला ह्राङनीदा माफ लसी अन्त मुला। मोबाइल पुङ्निला, पब्जी पुङ्निला यो कोडे के टिममा। थारे आबा हलाङ निजी, आमा हलाङ निजी, ज्‍योज्‍यो आले हलाङ निजी, संगतिला समय तिगै थार। खेजा यासो लागेछ मजा मस्त मुला। तर परमेश्वरला दिन, अचम्मला दिन हाबान गेन मुला। खेला लागिरी तयार। हालेलुया। हालेलुया। थेतसी चुरी पाङ्बा मुला, 18 पदरी ङाइ दारेम दाबे पाङ्गे। 18 पदरी तिग भिनुसाम, परमप्रभुको क्रोधको दिनमा न त तिमीहरूको चाँदीले, न त तिनीहरूको सुनले तिनीहरूलाई बचाउन सक्ने छ। चुरी पाङ्बा मुला, एन्‍ना चु समय यस्तो हाबान युनु चु पृथ्वीरी। एन्‍ना जीवनरी मुबा रोग कत्ता निको लबारी, न एन्‍देन मुबा मार्से खम्‍ला, न त एन्‍देन मुबा मोबाइलला एप्से खम्‍ला, न त खाल्‍जी खम्‍ला, न त आप्से खम्‍ला, न त आम्‍से खम्‍ला, न त ज्‍योज्‍यो आलेसे खम्‍ला, न त सुन र चाँदी भिबा मुला, न त मार्से, न त मुइसे खाप्‍पै सेसे चु बचब लबारी आखम भिसी पाङ्बा मुला। ज्‍योज्‍यो आलेगदे, ह्राङदा था तजी, चु भन्‍दा ङाच्‍छाला कोभिड-19 समयरी इटालीरी रोड रोडरी डलरला पोको पोकोगदे चङ्बा ताका ताका, पैसाला ताका ताकादे म्‍हारला डल्‍लोगदे भ्‍याङ्बा भिडियो ह्राङ च्याजी आच्या। च्याज्‍यो आच्याज्‍यो। 66 वटा एप च्याबा म्‍हि परपछि च्याजी। ङाना मोबाइलला थे पब्जीला एप च्याजम च्याजी। पब्जी तजी ह्राङजी म्राङ्बा रे। थेतसी ङाइ पाङ्ला ह्राङजी थे मुसम जगो थे समय म्‍हिसे पैसा भ्‍याङ्‍जी। तिग्‍दा भिसम जम्‍मान परिवारसे पैसासे तिगै ला आखम नि। थेदेन मुबा म्‍हारसे तिगै ला आखम नि। थेदेन मुबा काम, धिम गाडीसे, कारसे, BMW गाडीगदे मुन्‍दाला, संसार मुन्‍दाला, चु संसार जम्‍बुलिङ किन्‍बा धन सम्‍पत्तिगदे मुन्‍दाला। तर तिगै ला आखम। थेतसी परमेश्‍वर पाङ्‌मुला, चु दिन हाबान गेन मुला, टेन्‍सन निको ला आखम। जम्‍मेदा म्‍हिगदे संसार चुच्‍चा लाम जा ताला रोहे, मेला च्याम थुङ्बा जा ताला रोहे। तर लाटर मिल च्याम थुङ्बार जे बाँकी मुला म्‍हिगदे। म्‍हङसे जा क्लिफा जेन मुला कत्ते द। थेतसी विचार लउ, होस लउ। परमेश्‍वरला वचनरी आधारित जीवन य्‍हाङसे जहिलेनोन ह्राङला जीवन यापन ततोःमुला। ज्‍योज्‍यो आलेगदे, नानाङगदे, ह्राङनीदा चु ताम पाङ्सेन किन्‍नेमा त कि कडा त खम्‍ला। तर चु बेल्‍ली ङाइ ह्राङनीदा ताङ्ना लबा परमेश्‍वरदा बोमो खबा गे ङाइ ला आखम। बरु ह्राङनी बोमो खउ। अब ते ठीक है समझ। तर परमेश्‍वरदा ताङ्ना ङाइ चु पाङ्‌बान गेन लामाल बोल्‍ली ह्राङनी भन्दा परमेश्‍वर ताङ्ला। हालेलुया। हालेलुया। चुरी परमेश्‍वर पाङ्बा मुला। दारेम डाहला मेसे चु संसार ध्वस्त तबान गेन मुला। चु पृथ्वीरी टिबा म्‍हिगदे जम्‍मान अचानक भस्‍म ताला बिदासी चुनोन 18 पदला अन्तिमरी पाङ्बा मुला। थेतसी चु भस्‍म तबा समय य्‍हाङ दारेम परमेश्‍वरला उपस्थिति टिबा समय मुला। दारेम प्रभु, चु मेसे, चु समयसे, चु हापा महामारीसे ङादा तिलै नष्‍ट आलौ परमेश्‍वर। ङा दारेम ह्राङला ङुन्‍सा ङा टिला। दारेम ङा ह्राङदेन खाला बिदाइमान परमेश्‍वरदेन य्‍हाङसे निश्‍चित गदोबा समयगदे खबा मुला। ङाला ज्‍योज्‍यो आलेगदे, ह्राङ थेह्रङ् लसीन जुन मोबाइलला एप्सरी जे टिबा, 66 वटा एप्सरी आज्‍योन ग मुसाम, दारेम ज्‍योन गउ। दारेम ज्‍योन गउ। तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वरला वचनरी पाङ्‌मुला। मलाकीला पुस्तकरी पाङ्‌मुला। एनीगदे ङापट्टि धोगो, ङा एनीपट्टि धोला। थेतसी परमेश्‍वरसे पाङ्‌बान मुला। एक मौका चु पृथ्वीरी मुबा म्‍हिगदेदा पिन्‍बा गेन मुला समय। ओ एनीगदे ङापट्टि धोजी भिसम ङाला नजर, ङाला समय एनीपट्टि धोगला, ङाला ऋतु एनदेन छ्‌याम खाला बिदासीमान परमेश्‍वरसे पाङ्बा मुला। थेतसी ए ङा दारेम परमेश्‍वररी खादोला ज्‍योज्‍यो आलेगदे। हालेलुया। परमेश्‍वरपट्टि धोगदोला। दारेम ङा तुन्‍बा समय जे किन्‍बा मुला। कि समय लाना नि तला ह्राङनीसे माफ लस्‍युगो। दारेम सपन्‍याहला 2 ला 1 हेन्‍से 3 दोन जे ङा च्‍याबान मुला। चुरी पाङ्‌मुला, ए शर्म लाग्दो जाति हो, तिमीहरू एक साथ जम्मा हो, एक साथ जम्मा हो। परमेश्‍वरसे पाङ्‌मुला। एनीगदे छरपष्ट आहिन। ओसे गुरी पब्जी क्‍लाङ्बा, ओसे जिरी लब्‍जी लबा। ए आहिन। संसारी आहिन। दारेम दा तिग भिमुला। एनीगदे जम्‍मान ग्‍लागिरी ताउ। पवित्र आत्‍माला शक्तिला थे पहुँचरी, थेला शक्तिरी चा एकता ताउ भिदा जुन परमेश्‍वरसे पाङ्‌मुला। एनीगदे छरपष्ट आहिन। पाङ्बा मुला। 2 पद पाङ्जी। परमेश्‍वरला समय खबा ङाच्‍छान पलवारङ बित्‍याब तसी निबा भन्‍दा ङाच्‍छान परमप्रभुला भयंकर क्रोध, घ्रेन क्रोध एनीगदेला थोरी खबा भन्‍दा ङाच्‍छान परमप्रभुला क्रोध, परमप्रभुला य्‍हाङला परमेश्‍वर आबाला क्रोध चा चु पृथ्‍वीरी खबा भन्‍दा ङाच्‍छान एनीगदे तयारी तउ भिसी परमेश्‍वर पाङ्ला। 3 पदरी पाङ्ला। हे य्‍हुल्‍साला म्‍हिगदे, एनीगदे परमेश्‍वर ग्‍लेला आज्ञा पालन लउ। अन्तिम विकल्प। ज्‍योज्‍यो आलेगदे, आइतन वचन अन्तिम समय हाबान गेन मुला। चुरी पाङ्बा मुला। एनीगदे जम्‍बुलिङला म्‍हिगदे जम्‍मासेन परमेश्‍वरला आज्ञा पालन लउ भिसी पाङ्बा मुला। ओदासी चुरी पाङ्बा मुला। एन्‍से परमेश्‍वरदा, परमेश्‍वरला ग्‍याम माइगो भिसी पाङ्बा मुला। ओदासी परमेश्‍वरला धार्मिकताला ग्‍याम माइगो भिदासी पाङ्बा मुला। ओदासी एनीगदे नम्र तउ भिसी पाङ्बा मुला। नम्र तउ भिसी पाङ्बा मुला। थेतसी यदि एनीगदे नम्र तबा, परमेश्‍वरला आज्ञा पालन लबा, परमेश्‍वरला धार्मिकताला खोजी लबा लजी भिसम दादा परमेश्‍वरला क्रोधला दिनरी, परमेश्‍वरला अन्तिम समय दिनरी, सायद त्यो दिनमा तिमीहरू शरण पाउने छौ भिमुला। हालेलुया। दारेम चु परमेश्‍वरला लागिरी तयारी तबा समय, पश्चाताप लसी परमेश्‍वरला उपस्थितिरी निबा समय, परमेश्‍वरला महिमाला लागिरी सोबा दिन खबा मुला। थेतसी एङा दारेम परमेश्‍वरला लागिरी तयारी तसी परमेश्‍वरला आज्ञादा पालन लबा, परमेश्‍वरला खोजी लबा, परमेश्‍वरला धार्मिकताला खोजी लबा, नम्रताला खोजी लबा म्‍हिगदे यदि एनी दोजी भिसम एनीगदेदा थे समयरी पक्कै पनि एन्‍दा लाबा ग्‍ला याङ्ला, शरण याङ्ला भिबा मुला। थेतसी य्‍हाङ लाबाला लागिरी, य्‍हाङ सुरक्षित तबाला लागिरी य्‍हाङला परमेश्‍वरदेन खातोःबा मुला। थेतसी एङाला समय, एङाला तयारीला दिन समय दारेम खबा मुला। थेतसी दारेम चु संसारला गेला लागिरी आहिन। कलस्सी 3 ला 1, 2, 3 पदरी मार च्याजी भिसम यदि कोही ख्रीष्‍टसँग जीउठाएको छ भने माथिको कुरामा मन लगाउ। थेतसी तोङला परमेश्‍वरदा माइबा, तोङला परमेश्‍वरदा च्‍याबा समय मुला। फेरिन पाङ्‌मुला तिग्‍दा भिसम तोङ जा परमेश्‍वर मुला। ज्‍योज्‍यो आलेगदे, मोबाइलला एप्सरी च्‍वाइमा समस्या म्राङ्बा मुला। अर्गु ग्‍लारी समस्याला समाधान निदेन निजी। थेरीनोन समस्या म्राङ्बा मुला। जम्‍बुलिङला कानाकुनी जम्‍मान ग्‍लारी च्‍यामा समस्या न समस्या मुला। फिलिप्पी, के अरे, कलस्सीला 3 पुस्तकरी, 3 अध्यायला पुस्तकरी च्‍याजी भिसम तोरपट्टि च्‍यागो तिग्‍दा भिसम थेरी जा ख्रीष्‍ट मुला। हालेलुया। तोङ ख्रीष्‍ट मुबा ग्‍लारी य्‍हाङसे च्‍यातोःला ज्‍योज्‍यो आले नानागदे। थेतसी ह्राङनी चु भन्‍दा ङाच्‍छा ह्राङला समयगदे परमेश्‍वरदेन ज्‍यान लसी व्यतीत आलमुजी भिसम, तर परमेश्‍वरला ङुन्‍छाङ जुन गाउ। परमेश्‍वरदा प्रार्थना लउ। अझ परमेश्‍वरला मिनरी प्रार्थना लउ। ह्राङला जीवन परमेश्‍वरदा सुधार लउ। हालेलुया। आमेन। तिनीला वचन चाहिँ कतिपय त टाटा तला। सेमरी फुर्जी भिसम प्रभुदा धन्यवाद। तिग्‍दा भिसम सेमरी आथुर्बा जा वचन। तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वरसे पाङ्‌मुला वचन चाहिँ, परमेश्‍वरला वचन दा दुईधारे तरवारसेम थाला या ता थाला। हो, ह्राङदा थाबा महसुस आतसम वचन आहिन। यदि तिनी पक्‍कन पनि ह्राङनीदा था मुसम, सेमरी ङादा पाङ्‌बाटिम भिदाइमान ह्राङसे अनुमान लमुसम, थे ह्राङदान हिन्‍ना, ङादान हिन्‍ना। हालेलुया। थेतसी परमेश्‍वरला वचन चाहिँ हरेक म्‍हिदा थाला। आथाजी भिसम थे वचन आहिन। थेतसी थाला, परमेश्‍वरला वचन थाजी गे आला। ढुप्‍ला। थे परमेश्‍वरला वचन चाहिँ य्‍हाङदा सोला। तर ख्‍वाता थाजी दबेनोन मोबाइलला एप च्याजी 66 वटा चु एप चा आज्‍यासम। थे घाउ हाइमे आफान। घाउ फानमा मलम पट्टि चा चु था मुला, थे घाउ राम च्याजी। जम्मादान जय मसीह। लासो याबुला तिनीला चु वचन गेताङ आइ खन्ना। जम्मादान जय मसीह। जय मसीह। धन्यवाद। जय मसीह। एकदमै समय अनुसारला, परिस्थिति अनुसारला